Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Zara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen. Semmeḥt-iyi, ɣabeɣ acḥal ayagi, Allah ɣaleb. Wid kan i yi-d-iseqsayen, d lxir kan i yi-yeṭṭfen, d les commandes, d lxedma, Allah ibarek. Ihi, ad nuɣal ar la recette-agi-ni, ma akka la tettwalim, d le gratin i d-xedmeɣ, s lbaṭaṭa, ifelfel, lpuli. Voilà, xfif kan akkagi, xfif uḍrif, akka la tettwalim, nniɣ-awen d tawḥid, d tawḥid, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo-yagi-ni, amek i tt-id-xedmeɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Voilà, dagi-ni ṭṭfeɣ le blanc de poulet, gezmeɣ-t akk d amecṭuḥ, ad s-rreɣ ciṭṭuḥ n zzit, ad t-rreɣ ad d-yeqlu. Et voilà, dagi yeqla bien. Dagi-ni gezmeɣ ifelfel. Voilà, lebṣel. Ad s-rreɣ ifelfel-agi d lebṣel. Ṭumaṭic-agi ad tt-ǧǧeɣ d taneggarut. Et voilà. Ad t-ǧǧeɣ akk ad yeqlu bien lwaḥid wigi-ni. Avant ma s-rreɣ ṭumaṭic-ihin, je préfère qbel ad yeqlu yakk lebṣel-agi. Et voilà, dagi yeqla bien, ata akka la tettwalim. Dagi-ni tura sɛiɣ ṭumaṭic-nni, qemmeɣ-as lemleḥ, cwiṭ n lkurkuma, cwiṭ n lkuri, ṭumaṭic tbewwaṭ akken i s-neqqar, akked ticcer. Voilà, ad ten-rreɣ ad wwen yakk akkagi, ad ten-ǧǧeɣ, ad sen-xedmeɣ aɣummu. Ad wwen s leɛqel-nsen, lemlaḥ. Voilà, dagi win, kul yiwen ad ixdem les épices iḥemmel. Nekk dagi xedmeɣ les épices n lpuli. Et voilà, ihi, ad s-xedmeɣ aɣummu, ad t-ǧǧeɣ ad yexdem, ad yeww. Entre-temps, deg ara yeww wagini, nekkini ad sqecreɣ lbaṭaṭa, ad tt-rreɣ ad teqlu, ad d-nuɣal. Et voilà, dagini qliɣ-d yakk lbaṭaṭa-nni, walit amek i tt-gezmeɣ, ata la tettwalim. Dagini ad ṭṭfeɣ, isem-is, win i d-qliɣ akkenni yakk, lebṣel-nni, ifelfel, lpuli-nni. Ad xedmeɣ akk akka sufella. Dagi tzemrem ad s-ternum izemmur azegzaw, tajilbant, dagi kul yiwen ad s-yexdem. C'est juste kan nekkini fkiɣ-d une idée. Sewweɣ-t-id i wexxam, partagiɣ-t-id yid-wen. Et voilà, akka, dagini tura ad s-rnuɣ, rnuɣ-as afermaj. Voilà, dagini, c'est juste ad t-rreɣ kan ar lfur kan akken 5 minutes kan, c'est juste kan ad yefsi lefrumaj-agi. Et voilà, ha-t-an ihi yewwa-d le gratin-nni, ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d tawḥid, d tawḥid, ad syiɣ kan ad d-ɛemreɣ akkagini di rrif kan. Voilà. Et voilà, walit amek i d-yeffeɣ, ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d tawḥid, d tawḥid, ha-t-a, bien sûr, lbaṭaṭa. Ha-t-a d abeddel n lmakla, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agi-ni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-agi, ǧǧiɣ-awen lehna, talwit, d liser, ncallah, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen.